Mii dash apii wii-ni-dazhindamaan i'iw niimi'iding. Ishke ginwenzh imaa-go indaa-ni-gaagiigid. Nebowa imaa ayaamagad ge-ni-dazhindamaan. Maagizhaa ayaapii inda-ni-naanoogitaa. Mii iw nitam waa-tazhindamaan i'iw aaniindi gaa-ondinamaan sa gekendamaan i'iw eni-izhichiged a'aw Anishinaabe ani-niimi'idiiked. Ishke a'aw akiwenziiyiban gaa-nitaawigi'id, inow Gimishoomisinaanan, inow Dewe'iganan ogii-kanawenimaan. Ishke dash gii-aya'aansiwiyaan, nibaa-wiijiiwaag gii-paa-naazikaagewaad aaniindi-go gii-ni-aabajichigaazowaad ingiw Gimishoomisinaanig, Gookomisakikinaanig. Ishke iwidi Neyaashiing nebowa ingiw Dewe'iganag gii-ayaawag. Mii iwidi gaa-izhaayaang apane. Endaso-zaagibagaag mii imaa gii-niimi'idiikewaad, naa-go gaye ani-dagwaagig. Ishke dash mii iwidi Neyaashiing gii-izhaayaang ingiw Dewe'iganag gii-aabajichigaazowaad, biinish gaye iwidi Minisinaakwaang. Mii iwidi gaye ingiw Dewe'iganag gii-ayaawaad. Mii iwidi gii-naazikaageyaang. Biinish gaye iwidi Gwaaba'iganing gii-ayaawag ingiw Dewe'iganag. Ishke dash mii imaa gaa-ondinamaan sa gii-waabandamaan i'iw eni-izhichiged a'aw Anishinaabe ani-aabaji'aad inow Manidoo-dewe'iganan. Ishke gaa-igooyaan i'iw sa gii-kwiiwizensiwiyaan ani-naazikaageyaang iwidi niimi'iding, "Mii eta-go apii ge-bazigwiiyan," nigii-igoo, "giishpin wii-niimiyan, maagizhaa gaye imaa waakaa'igaansing wii-izhaayan." Mii iw gaa-igooyaan. Ishke gaye ogii-tazhimaawaan inow Manidoon imaa besho imaa ishpiming. Mii imaa wenzaabiwaad, wenjiniketawaawaad inow odanishinaabemiwaan ani-naadamawaawaad. Ishke dash i'iw nigii-igoog, "Giminwaabamigoog ingiw Manidoog imaa bizaan ani-namadabiyan, ganawaabandaman imaa ani-izhichigeng. Mii iw gaye ge-ni-naadamaagoyan giniigaaniiming." Ishke dash i'iw, mii gaye iw apii, ganabaj ingii-10-biboonagiz, 11 biboonagiz iw apii gii-asigooyaan imaa Dewe'iganing. Mii iwidi eshkwebid a'aw abiigizigewinini iwidi i'iw zhaawanong eyaamagak i'iw mitig, mii iwidi gii-inabi'igooyaan. Ishke dash i'iw mii iw apii gaye weweni gii-kikinoo'amaagooyaan i'iw sa ge-ni-izhichiged a'aw Anishinaabe ani-niimi'idiiked. Mii gaye imaa gaa-ondinamaan nebowa ani-gikendamaan. Ishke dash gaye gomaapii a'aw mindimooyeyiban gaa-nitaawigi'id gii-aakozi, gii-okanaapine. Geget ogii-wenda-aabiinji'igon a'aw mindimooye. Ishke gaawiin, gegapii-go gaawiin gegoo ogii-kashkitoosiin da-ni-izhichiged. Ishke dash mii imaa apii gii-naanaadamawag a'aw akiwenziiyiban gii-niimi'idiiked. Mii-go imaa gii-naadamawag niin gii-chiibaakweyaan i'iw ge-ni-maajiidood a'aw akiwenziiyiban. Naa-go gaye a'aw nizigosiban a'aw Nechii'awaasangoban, mii a'aw gaa-kashkigwaadamawaad inow waabooyaanan inow akiwenziibanen ge-atood. Ishke dash i'iw imaa apane nigii-naanaadamawaa. Ishke dash i'iw apii gaa-ishkwaa-ayaad a'aw akiwenziiyiban, mii dash imaa gii-inaakonigewaad awenen ge-asind imaa gaa-ondabid gii-pimiwinaad gii-kanawenimaad inow Gimishoomisinaanan a'aw akiwenziiyiban. Mii dash i'iw gaa-inaakonigewaad ingiw Ogichidaakweg. Mii imaa gii-asigooyaan imaa da-ondabiyaan. Ishke dash i'iw gaa-igooyaan, "Ishke mii iw gaa-onji-onaabamigooyan, gikenimigooyan nitaa-ojibwemoyan." Mii gaye aano-go gii-minikweyaan apii. Ishke a'aw mindimooyeyiban a'aw Nechii'awaasang mii a'aw gaa-ikidod, "Gigikenimin igo da-ni-gashkitooyan da-ni-boonitooyan i'iw minikwewin." Mii iw gaa-izhid, mii dash omaa gii-asigooyaan da-inabiitawag a'aw akiwenziiyiban, mii dash omaa noongom ani-ganawendamaageyaan a'aw gimishoomisinaan. Ishke gaawiin wenipanasinoon o'ow isa ani-ganawenimaad inow gimishoomisinaanan awiya. Ishke nebowa omaa ayaa iw ge-gii-izhichigeng. Booch gakina weweni omaa o'ow maamawichigewin omaa da-ayaamagak. Gego o'ow omaa da-maji-inaasiin omaa awiya ge-izhichiged i'iw. Booch o'ow da-mino-wiij'ayaadiyang, mii i'iw da-ni-aabiji-ayaad a'aw gimishoomisinaan, da-ni-ayaangwaamitooyang da-ni-bimiwinang a'aw gimishoomisinaan. Ishke mii imaa ge-ondiniged a'aw niigaan a'aw Anishinaabe, ge-ondiniged naa-go gaye imaa debendaagozijig, mii imaa ani-wawiingeziwaad ani-ganawenimaawaad inow gimishoomisinaanan, mii imaa da-ni-giige'idizowaad, da-ni-giige'aawaad inow oniijaanisiwaan, inow oozhishenyiwaan biinish gaye da-ni-aanikoobijigewaad. Mii imaa wenji-ayaangwaamimind a'aw Anishinaabe da-wawiingezid, debinaak ani-doodawaasig inow gimishoomisinaanan. Ishke gaa-ikidowaad ingiw akiwenziiyibaneg, ishke giishpin ani-gashki'aasig ani-bimiwinaad inow weweni inow gimishoomisinaanan a'aw Anishinaabe, mii iwidi waabanong iwidi o'ow jiigi-gichigami da-asigishinowaad ingiw gimishoomisinaanig. Mii iw gaa-ikidowaad. Da-ayaangwaamimind dash a'aw Anishinaabe weweni da-ni-bimiwinaad inow gimishoomisinaanan. Ishke dash gaye imaa wii-tazhimagwaa ingiw dewe'iganag noongom eyaajig omaa ishkoniganing o'ow Misi-zaaga'iganing. 11 ingiw Manidoo-dewe'iganag omaa ayaawag omaa. Ishke bezhig a'aw gookomisinaan a'aw ikwe-dewe'igan omaa ayaa. Ishke a'aw bezhig a'aw dewe'igan omaa eyaad noongom, mii dash a'aw Binesi-dewe'igan ezhi-wiinind. Ishke dash a'aw gaa-ondaadizid naa gaa-onjikaad a'aw Binesi-dewe'igan, mii a'aw akiwenziiyiban a'aw Waasigwan gii-izhinikaazo. Mii a'aw gaa-pi-gikinoo'amawind o'ow ge-izhichigaanind a'aw Binesi-dewe'igan naa gaye iniw nagamonan ani-aabajichigaadeg. Ishke a'aw mindimooyenyiban a'aw Amikogaabawiikwe, mii a'aw gaa-ni-waawiindamawid o'ow. Ishke dash a'aw Waasigwan a'aw gaa-gikinoo'amawind mii iwidi gii-kibaakwa'igaazod, megwaa dash iwidi gii-kibaakwa'ond, inow wayaabishkiiwen gii-kibaakwa'ogod, mii iwidi apii gii-pi-naazikaagod inow manidoon gii-pi-zhawenimigod, naa gaye gii-pi-gikinoo'amawind a'aw Anishinaabe a'aw Binesi-dewe'igan da-ni-aabaji'aad, mii dash iwidi wendaadizid. Naa gaye a'aw ikwe-dewe'igan, ishke mii a'aw gaye wiin a'aw, ishke niizhiwag ingiw ikwewag genawendamaagejig inow gookomisinaanan. Ishke dash a'aw gii-tibaajimaawaad inow Anishinaabeg gaa-onjiinid inow ikwe-dewe'iganan, mii iwidi Bwaan-akiing gaa-onjikaad. Ishke nigii-izhaanaaban, nigii-izhaamin iwidi o'ow zaaga'igan ayaamagak iwidi o'ow apii gaa-ondaadizid a'aw ikwe-dewe'igan. Ishke ingiw Bwaanag gii-miigaanigowaad inow wayaabishkiiwen. Ishke dash imaa megwaa imaa gii-miigaanindwaa ingiw Bwaanag, mii dash a'aw bezhig a'aw Bwaanikwe, mii imaa gaa-apa'iwed o'ow zaaga'igan imaa besho gii-ayaamagadinig, mii imaa anaamibiig gii-kaazod da-ni-nisaasiwind. Ishke dash imaa megwaa gii-ayaad imaa o'ow zaaga'iganing, mii inow manidoon gii-pi-naazikaagoon, mii dash imaa gii-wiindamaagod, "Daga agwaataan i'iw zaaga'iganing. Gidaa-o-wiidoopamaag ingiw Zhimaaganishii-ogimaa eyaajig besho. Ke dash inow manidoon gaa-igod, "Ke gego gosaaken. Ke gaawiin giwaabamigosiig imaa ani-wiidoopamadwaa ingiw." Wayaabishkiiwed. Mii dash geget gaa-izhichiged. Mii iwidi gii-o-wiisinid. Azhigwa gii-kiizhi-wiisinid, mii dash owapii gii-kikinoo'amawind i'iw ezhichigaazod a'aw a'aw ikwe dewe'igan. Mii dash imaa gomaapii ingiw Bwaanag imaa gii-wiindamaagoowiziwag, inow manidoon ogii-wiindamaagowaan imaa da-ininamawindwaa ingiw Anishinaabeg inow odewe'iganan. Nashke dash mii imaa iwidi wenjikaawaad. Ke gaye mii iwidi a'aw Bwaani-dewe'igan gaye iwidi wenjikaad, mii a'aw genawendamaageyaang noongom a'aw Amikogaabaw niwiidabimaagan. Ke dash i'iw, mii gaye imaa gii-miinigoowizid a'aw Anishinaabe da-ni-aabaji'aad imaa. Ke gii-miigaadiwag apii a'aw Anishinaabe naa Bwaan. Mii dash imaa gii-miinind a'aw Anishinaabe da-ni-aabaji'aad, mii dash i'iw gii-ishkwaa-miigaadiwaad. Mii dash iwidi wenjiiwaad, ke waasa iwidi ishkweyaang wenjiiwaad ingiw gimishoomisinaanig naa-go gaye a'aw gookomisakiinaan. Ke dash gaye imaa i'iw noongom eni-inakamigak noongom i'iw waabanda'iwe-niimi'idiid a'aw Anishinaabe. Ke mii imaa nebowa a'aw Anishinaabe eni-naazikang inow waabanda'iwe-niimi'idiid a'aw Anishinaabe, gaawiin ingiw dewe'iganag gigii-miinigoowizisiimin imaa ani-aabajichigaazojig imaa. Ke imaa minik i'iw gii-kaazo, gii-kiimooji-niimi'idi a'aw Anishinaabe. Ogii-kosaan inow wayaabishkiiwen. Ke geget i'iw ogii-aanawendaanaawaa ingiw wayaabishkiiwen akeyaa ezhi-bimaadizid, ezhi-miinigoowizid a'aw Anishinaabe inow dewe'iganan. Mii dash imaa gii-kiimooji-niimi'idiiwaad ingiw Anishinaabeg gosaawaad inow wayaabishkiiwen. Ke dash i'iw gomaapii a'aw wayaabishkiiwed imaa gaa-izhi-bagidinaad inow Anishinaaben i'iw da-baa-waabanda'iwe-niimi'idiinid. Sa go da-baa-ayaad, da-waabanda'igoowizid, da-odaminwaanaad sa go dibishkoo a'aw wayaabishkiiwed inow Anishinaaben. Ke mii imaa gaa-onjikaamagak i'iw waabanda'iwe-niimi'idiid a'aw Anishinaabe. Mii eta go gaa-pagidinind a'aw Anishinaabe ge-ni-izhichiged i'iw, da-zazegaa'od i'iw naa maka pedekwan biizikang imaa niimid da-minwaabamigod dash inow wayaabishkiiwen. Ke dash imaa ingiw dewe'iganag gaa-miinigoowiziyang anishinaabewiyang, mii imaa gii-kiimooji-aabaji'aawaad inow Anishinaabeg. Ke dash mii i'iw wenjikaamagak noongom wenda-wanishkwe'igoyaan, aangodinong wenda-nishki'igoyaan a'aw Anishinaabe noongom eni-izhichiged. Mii imaa eni-naazikang i'iw waabanda'iwe-niimi'idiiwin apii dash minik imaa o-dagoshing a'aw Anishinaabe, naa mamiikwaachigaazo minik imaa even ani-biindigeshimod imaa ani-waabanda'iwe-niimi'idiiwaad imaa. Ke dash a'aw Anishinaabe gaa-miinigoowizid nawaj igo bangiiwagizi wiin noongom eni-naazikang i'iw. Mii a'aw manidoo gaa-miininang da-ni-izhichigeyang, gaawiin wiin i'iw i'iw waabanda'iwe-niimi'idiiwin. Mii go imaa akawe minik ge-ni-inwewetooyaan.